Küsü Rükukhoto Khesoh Chozuba area. Putretho Chipha Tümüza küsü Besühveto Cümu Chozuba area. Yinisa tole künüsü kütoni Lüko Mese mu Puto Sakamu. Yinisi toni nanoyo. Atükrale referee sasi kaküsü, Chipha Kümre küsü Rükukhoto Khesoh Betha. Minute pü vore. 30 seconds to that. Atükrale shiri, Chipha Kümre küsü Rükukhoto Khesoh Betha.